Wo völ Kinner schullen dor woll vandage in de Schaule gahn? Ja, Mann, wo sall ik dat nu noch weten? Ik bün doch ok nich siet güstern ut de Schaule. Nett as du, du doch ok nich. Jungs un Wichter, gaht ji hier ok in de Schaule? Ja, kennt ji use Ludgerusschaule ok? Ja. Ja, Mann, dat is al heel wat her, dat wi na Schaule gahn bünt. Schall wi jo mal wat över use Schaule vertellen? Oh, dat was ja moi, wenn ji dat denn doon wullen. Ja, sicher, kummt mal achter us an. Ja, goot. So, nu mal schnell. Dat is use Klasse. Hier an de Schaule gifft dat ruugweg 300 Schölers. So, un wo oolt bünt de Bökers so in'n Snitt? Tüsken 6 un 16 Johr. Wi hebbt hier 'n Schaulkinnergoorn, 'ne Grundschaule un 'ne Oberschaule. Un wo völ Schaulmesters gifft dat hier? Wi hebbt een Schaulmagister un opstunns hebbt wi 22 Mesters. Un du dürst ok nich all de annern vergeten, de hier noch arbeidt. To'n Bispeel use Sekretärin un usen Huusmester. Ja, ja, de bünt natürlich ok heel wichtig, ne? Ja. Ja, weetst du noch, Harm, as wi na Schaule gungen, do düss man de Froulüüd, de ok ünnerrichten döön, de düss man nich Frau Meier oder Frau Müller verseren. Denn müss man, wenn de noch nich traut weren, denn müss man seggen Fräulein Meier oder Fräulein Müller. Un noch völ ehr, denn düssen düsse Fräuleins, de Magister weren wullen, düren de nich trauen. De düren nich hieraden. De harrn so'n weiblich Zölibat, ne? So'n Quatsch. Ja. Un weetst du ok noch, de lüttken Löger in Brual un Bössen, Neerheen, dor weren alle Kinner in ene Klasse, von de eerste, bit dat se to Schaul utkamen. Ja, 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 dat weren noch Tieden. Dat kann man sik vandaag gor nich mehr vörstellen. Ja, sicher, kumm, ja, ja. Schöölt wi jo noch mehr wiesen? Man tau! Dat doot man denn. Nu bünt wi op usen Schaulhoff. Ja, Mann, de süht ja völ heller un völ moderner ut as fröher. Wo oolt is de Ludgerusschaule egentlich? So as dat in de Böker steiht, is de Ludgerusschaule 15 grünnt worrn. Un nu mööt ji mi aver even seggen, worüm heet de denn Ludgerusschaule? Dat schient woll so to sien, dat de eerste Bischop von Münster, de heilige Ludger, en besünneren Missionar weer, de sik för den Weltfreden insettet hett. Un düssen heiligen Ludger is ok mal kört in Rheen ween. Un bi de Inweihung an'n 26. Juni 1959, na de groten Umbau von de olle Volksschaule, hebbt de Schölers sik sümmes för den Namen van de heiligen Ludgerus entslaten. Doröver freide sik Dechant Lammen besünners. Dat is ja interessant. Un wat gifft dat anners noch to vertellen? 'Ne heile Masse mehr. Wi bünt 'ne Europaschaule un wi hebbt 'ne Partnerschaule in Holland. De Schaule is ok Schachschaule un maakt en heel Bült för de Berufsorientierung. Ja. Un wo ji aver hören köönt, lehrt wi op unse Schaule ok Plattdüütsch. Ik bün platt, wat hier so alle geböört is. Ja, ja, dat is all heel interessant. Man, Marleenchen, wi mööt nu wieder. Wi wüllt uns en beten mehr von Rheen ankieken. Och, hest ok ja recht, Harm. Wi mööt ja wieder. Kinner, allerbesten Dank, dat ji us dat even alle so moi wesen hebbt. Dor nich för. Völ Spaß noch mit use moie olle Rheen. Besten Dank.